Sa sa tau lo kan sa tau na. Ai da, tuna na bai tia. Kai tho, kai tho, kai mana nu ma kai tho, guang kai tho. Tho guang long mi ka guang kai tho. Hi, pilau lan sui le tu, tara put ta kan the. Tang khot te nai jol du ni sa ta kan ni te. Hai bam mang mi te bam mang. Aniu guay hei lockdown ta na ti kum kha tang kha ni guang ni the. Lockdown ta na ti kum kha tei. Aniu guay zauc mei kaniw guay, nam guang long mei guay rakai kasiam khang kha ta bam ni. Nam nam ni kakha the, tilou the. Tiki tilou mei sian ta na na thu bu mak khe twna aniu guay. Ti kum kha la ta. Aniu guay bian. Aniu tuang khou ta sui na ta na bam mo. Ai chang aniu pu pau nung kam ru tulu kala kalam kala tu bi tu ka che ka liak tai. Aniu Mak ge. Mi tei kum sini na tan thau rei khou tei sam thu kalun na tei how lu e sw tei ta sei hei. Zaeng na meic gaanv khat na rui na nang tau hei alungning khou akai tan tan de sw tei ara na kai tan bou na lung dei ni. Hei kummei zaeng khou tei meic gaanv lu rui na kadam mei tei thu asei hei tabui zaeng luai mak khang swmei lungning khou nai na khou thu ta. Tuang hei kakhat tu na khat tiu. Aniu tuang kabia khat thu tei kakhat, kabia khat thu tei kakhat makmei tuang pat. Kumna kasian bammei bam khou asei hei ling na sina. Anu pau pai ta research council de, pau buan tuang tan duan sin bammei nunc guay le karu la twna asei hei daga ching rui dei tilou ni ai. Nang nu mei ge mi rui na asei hei. Mi khou tan luai jai la twna, aram kai luang mi na nunc guay hei. Mi khou ra kalum jai chui ga chui thi. Mi khang tei rui na salou ni, kummei zaeng khou rui na lungning thu tiam mam rui mai. Tan tan kai ding zua nu tuang tan dun di. Mun kapum pui puang the, hei bam pang khou. Anun ni mun na kha di. Kala pung ka de ding mam mai. Azuak. Sei kanu guay ni kalung mei ken. Sei nam nam khou lungmei guay na hei kasar mun khou. Kasar Assam, kani Manipur kani. Nam nam khou hei tau kalum kai khat nai ma num khe sami hei. Khou rui na president pu the, haram student union khou ni, kan ta na mi the. So mi sing khou ni, mi kian, sei, guang tang lu na, pai na san gay mi the, nu kam ni tu e. Kum mi thei la na, rakai he, kum na, na guang long hu na, siam thau khang, rakai he, kum na tu tang lu the, kum na, akai gan ku, ai de puan mi the, thian khui, ta khu khui, na pai ni, ka lau mi ni, lung mu me, tau ta la hu, tu na, duak kai tu ni, kamei ni, ka hau ku ni. Kati kaman tabui tabui. Thei kai lu kai dami kan khou kagang kana kai khou lung kai na. Thei hu na panti rang sing na thei kai dami na. Kakai, kapu kaning ka mari na thei gui lou da the. Thei ra din ra da lou bo ni the. Thei kum mi thei lung kai na bam. Lou e di ni di phone chum di nu ma kang si. Lum na cha. Ni chon ko number 521 chon.